Samueli wa kwandza, murengoni wa 30. Daudi anaalaga Aameleki. Mustari wa kwandza. Siku ya hahu, Daudi na at'ue makifika Zikilagi. Vikara, o Aameleki were madzashambulia Negebu, na kuupiga Zikilagi na kuuocha. Na were madzahala mateka anaache mariokala makiishi mumo, abomu kwa athithe. K'amalagire mut'u yeyosi, ela maateka machenda nao. Daudi na at'ue marihofika Zikilagi, makiwona mudzi udzaochwa, na ache ao, ana ao a kilume na a kiche madzatekwa. Bai Daudi na at'ue makirira zhomu, hatha makikala k'amadima kurira kaheri kwa kukosa nguvu. O ache airi a Daudi, Ahinoamu wa kula Jezirili, na Abigaili mukaza mufadzi Nabali wa Karimeli, nao were madzahalwa mateka. Na Daudi akibuzika moyoni mwakwe kwa kukala o at'u were manahadza-hadza kukala mandamupiga mawe. Kila mut'u pia were ana utsungu kwa ut'u wa kuhalirwa ana ao a kilume na a kiche. Ela Daudi akidzangiza nguvu kahi za Bwana. Gonya Daudi akimwamba mulombi Abiathari mwana wa Ahimeleki, "Nirehera cho kizibao hedu." Abiathari akimurehera, na Daudi akimuza Bwana akimwamba, "Vidze nikiathuwa ano ashambulizi nindaapata?" Bwana akiadzigiza akiamba, "Athuwe, mana kwa hakika undaapata, na undafanikiwa kuakombola o mariotekwa." Bai Daudi na o at'ue 600 makiuka na machenda hatha makifika Besori, harihokala na kadzuho. Angine makisala haho. Ela Daudi na at'u 400 makienderera kuathuwa. At'u 200 masala nyuma, na k'amadimire kukavuka karyahu kadzuho ka Besori, kwa kukala were madzatsoka zhomu. At'u mariokala na Daudi makiona Mumisiri mo mundani, na makimuhirika kwa Daudi, makimup'a chakurya na madzi ga kunwa. Kidza makimup'a kisiku cha kinolo cha chini, na vinolo viri zha zabibu mbifu. Akirya na akipata nguvu kaheri, kwa kukala were k'adzarya na k'adzanwa kwa muda wa siku 3, usiku na mutsana. Ndo Daudi akimuza akiamba, "U muhumiki wa h'ani we, na udzambolerahi?" Ye mut'u akimwamba, "Mimi ni muthana wa Kimisiri, ni muhumiki wa Muamaleki mumwenga. Bwana wangu waniricha siku 3 zidzizokira, kwa kukala were sifahiwa bule. Siswi fwaishambulia Negebu ya Akereti na Negebu ya Juda, na Negebu ya Kalebu, na fukiuocha mudzi wa Zikilagi." Daudi akimuza akiamba, "Vidze unadima kunihirika kwa o ashambulizi?" Ye muthana akidzigiza akiamba, "Niapira kwa Mulungu kukala uwe k'undanalaga bule, hedu kunilazha kwa bwana wangu, nami nindakuhirika." Ye muthana akimulongoza Daudi kutharamuka hatha ho marihokala o shikari a Aameleki. Marihofika makiona madzathapanyika-thapanyika, na were manarya na kunwa, kwa kukala zho vit'u marizhoviteka nyara kula kahi za its'i ya Afilisiti na its'i ya Juda were ni vinji zhomu. Siku ya hiriye, Daudi akiapiga hangu kunang'ala-ng'ala hatha kukitswa, na k'ahana mut'u ariyechimbira hatha mumwenga, isihokala athana 400 thu mariokwera ngamira makichimbira. Daudi akiakombola o at'u osi mariokala madzatekwa ni Aameleki, hamwenga na o ache airi. Mapata kila kit'u kirichokala kidzatekwa, at'u abomu kwa athithe, ache kwa alume. Daudi waudzya kila kit'u. Daudi wahala mabadhi gosi ga ng'ondzi na ng'ombe, na at'ue makikala managatsutsa mbere za nyama angine, kuno manaamba, "Zizi be ni nyara za Daudi." Gonya Daudi akidza kwa o at'u 200 mariokala were madzatsoka hatha k'amadimire kumuthuwa Daudi. At'u aa were marichwa kahi za kadzuho ka Besori. Bai makimbola mamuhokere Daudi na o at'u mariokala nao. Daudi na at'u mariokala madzafika hehi akialamusa. Ela at'u osi athiriri na a kubuza kahi za o at'u mariomuthuwa Daudi makiamba, "Kwa kukala k'afwendere hosi bule, k'udima kugazhira zho vit'u fudzizhovikombola virizhokala zhatekwa. Hatha vizho, mut'u anadima kuhala mucheye na anae na makenda." Daudi akiamba, "Hatha bule, ndugu zangu, musihende vizho bule na vit'u arizhofup'a Bwana. Bwana wafurinda na kuungiza mikononi mwehu o ashambulizi mariokudzafushambulia. Ni h'ani andiyemusirikiza be nwi? At'u mariosala na mizigo na o mariokwenda vihani mandapata karakara." Hangu siku iyo, Daudi wahenda uamuzi uwo ukale sheria na lagizo, riro rinathuwiwa kahi za its'i ya Iziraeli hatha wa rero. Daudi arihofika Zikilagi, wahala sehemu ya zho vit'u arizhokala adzaviteka, akivihuma kwa vilongozi a Juda mariokala ni asenae, akiamba, "Thino hano zawadi ya nyara za mahadhui a Bwana, halani." Akivihuma kwa aryahu mariokala Betheli, Ramothi Negebu, na kwa aryahu a Jatiri. Kidza akivihuma kwa aryahu mariokala Aroeri, Sifumothi, Eshitemoa, na Rakali, na kwa aryahu mariokala kahi za midzi ya Ajerameli na Akeni. Akivihuma kwa aryahu a Horima, Boreashani, Athaki na Heburoni, kwa aryahu a sehemu zosi ambazo Daudi na at'ue mazitsemberera marihokala makidengereka.